अरे बड़की जिज्जी, हियाँ कहाँ बैठ गयू, यहीं रहिए के लगा? केहू आवत न होए बड़की जिज्जी। अरे हो ललका, पेटवा बहुत जोर ऐंठा रहा, इहे जान लिया आज रतिये से उमड़त बा, बहुत हैरान है बहिनी। पेटवा हमरे काबू में ना आए ना। काल बने रहन बहिनी मटरी के निमोना, औ हमका लागत बहिनी कइ दिस बड़ा नुकसान। अब पेटवा बहिनी इहे जान लिया खमाए खमाए ऐंठत है, बहुत हैरान है बहिनी, गुड़ गुड़ गज्ज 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 करता है बहिनी। जब तक बहिनी खूब खलखलाए के झरे न ना पेटवा, तब तक बहिनी पेटवा ही साफ न होए। अब केहू अउबे करे त काव करी बहिनी? वही बरिया तनी ताके रहा हो, केहू आवे न, बस अब्बे की बैठन की उठन। सही कहती हा मोटका जिज्जी, तू परेशान न हुआ, तू बैठा आराम से निपटा, आपन गोला छोड़ा। हम लखत ही, केहू अउबे करे भवानी चिचोरा तो काव कैले है? टट्टिन तो करती हा बड़की जिज्जी कि केहू के लकड़ी पतरी बीन लई जाती हा? पेट तो केहू के खराब होए सकत है। हाँ हो, सही कहती हा बउरानू दखिनहा। काव करी बहिनी, यह जान लिया जौनी साइत पेटवा ऐंठ के उमड़त है ना, वही साइत फिर बहिनी कुछ देखात ना। यह मन कहत चाहे बहिनी झाल झंखाड़ होए, चाहे चापर होए, वहीं बैठ के बहिनी बस हम हग ली, कौनो खान हमार बोझा उतरे बहिनी, कुछ जीव हलुकाए। सही कहती है जिज्जी, फिर कहा यही बात पे फिर एक ठी गौनई तुमका हम सुनाए दी। हाँ हाँ, सुनावा हो ललका, ऐसे अपने सबके टाइमो बीति जाए और बड़की जिज्जी जौन है कुल्लो कइ लइहैं। अच्छा तो फिर सुनावत ही। सुबह के चार बजे हाथ में लोटा, लोटे में पानी, जंगल की ओर चले। कभी टुर टुर, कभी पुर पुर, कभी भड़ाम किए। सुबह के चार बजे हाथ में लोटा, लोटे में पानी, जंगल की ओर चले। अरे, ई गाना तो हमहू गावत हो ललका। सुबह के चार बजे, हाथ में लोटा, लोटे में पानी, जंगल की ओर चले। कभी टुर टुर, कभी भुर भुर, कभी भड़ाम किए, कभी धाय धाय, कभी भाय भाय, कभी घड़ा के किए। सुबह के चार बजे, हाथ में लोटा, लोटे में पानी, झाड़ी की ओर चले। अच्छा मोटका जिज्जी, अब जो बैठ लिहे हुआ तो फिर उठा चली, नहीं केहू आए वाए जाए तो जौन है फिर जान लिया कि बड़ी दिक्कत ही होइ जाए। पानी वानी छुई लिया, उठा जल्दी। हाँ, सही कहती हा हो, जब तक तोहरे सब बहिनी आपन गायो बजायो तब तक बहिनी हमार बोझा हलुक होइगा। अब हम चलत हई बहिनी, उठब। अब फिर जौन है जो वैठी वैठी हो तो गोहरउबे तो चली आयो सथवा बहिनी, अकेल जंगलवा आवत बड़ी देरी लागत है। अरे काहे ना आउब जिज्जी, जरूर आउब, तोहरे साथे ना आउब तो केकरे साथे आउब? एह जाड़े के महीना में कुल्ला लाग जाए तो यह जान लिया हालत खराब हो जाए, जंगले से आने जाए के परत है। यही के मारा कहत रहन बड़की जिज्जी कि जौन है झिनकुआ के पप्पा से कह के और एक ठू जौन है लेटरिन खाना बनवाए लिया, लेकिन तुहू टाल मटोल करती है, का जनी कौने कंजूसई में लागी है लेनी। सही कहती है हो दखिनहा, अबकी बनवाउब बहिनी। काव करी, बड़े खर्चा में रहन जानी। ओहरी लड़िके बच्चे भइ, ओहरी नंदी के नियत चार भा बहिनी, कहाँ से रुपया आवे बहिनी? कहूँ से रुपया मने बरसत ही थोरो बाटे। यही जौन है खेती पाती से निकरत है, यही तो देखती है चोरी करे हमहू ललका बहरियाई थी सागे सब्जी के, यही सबसे बहिनी दिन कटत है, काव करी? हाँ, तो चला जिज्जी फिर पंचो से राम राम कइ लीन जाए, और फिर जौन है अगले वीडियो में मिला जाए जिज्जी। हाँ, हाँ, सही कहत हिया हो ललका बहिनी, चला जौन है बहुत जुड़ात है सेवन हम हो, देखत हिया बहिनी, हरहर हरहर बयार मारे चलत हिया बहिनी। चला बहिनी, जाड़े के महीना में हालत खराब है हो, का कर। जिज्जी, हमका लागत है तोहरे वही कखनिन परी है, तो वही बस चढ़े टांग होत है, वही तू कखती नहीं है। का करी हो दखिनहा, पेटवा उमड़त बाय बहिनी, पेटवा में पीरा होती बाय, यही से बहिनी ऐसे लागत है का जरी के तरी हमरे बहिनी टट्टी होई, यही समझ में नाही आवत है। लेकिन बहिनी चला पंचो से बिदा बिदावन ले लीन जाए बहिनी, अब हम तो बहिनी बहुत बेर लागे हो, हम तो थोड़ी बेर और बैठब। हाँ जीजी, चला फिर जौन है, मिला जाए अपने सब अगले वीडियो में। और कह के फिर चला तू जौन है घरे, जानियो। हाँ तो पंचो, आज का वीडियो यहीं तक था। अगर आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल का नाम है अर्चना कार्टून कॉमेडी टीवी, तो प्लीज़ इस चैनल को अपना भरपूर प्यार और सहयोग जरूर दीजिए।